Alžamaa kul tun ka Isa ka koy Pilat jine. I sintin ka daŋ a ga ka nee: Aroo woo, ir nk'a gar a g'ir gandaa borey tuti i ma ture, i ma si alkaasi bana kokoy beeroo se. A ga nee mo kaŋ nga ti Almasihu, kokoy ti nga. Pilat na Isa hãa ka nee: Ni ti Alyahuudey kokoyoo wala? A n'a zaabi ka nee: Ni hunday k'a har. Pilat nee sargari juwalkey jineborey nda jamaa se: Ya na dii haya kaŋ se boraa woo ga hima ka zukandi. Amma i tonton nda gaabi ka nee: A nka jamaa turandi nda nga cawandoo Žude kul ra, Galile nda a sintin ka kaa hala nee ra. Waatoo kaŋ Pilat ga maa i ga nee Galile, a hãa wala boraa woo Galile boro no. Kaŋ a faham kaŋ laamaa kaŋ ra Isa hun, Herod ti kokoyoo, a n'a sanba a do. A gar kaŋ haney din, Herod mo goo Žerizalem. Kaŋ Herod dii Isa, a hanse ka ɲaali, zama a gay a baa nga ma dii a, hayey kaŋ a ga maa a g'i tee sabbu se. A ga naata nga ma dii tammaasa kayfante kaŋ a g'a tee. A na Isa hãa nda šenni booboyaŋ. Amma Isa, nga, a mana tuuru baffoo se. Sargari juwalkey jineborey nda Citaaboo baykey tun ka daŋ a ga nda gaabi. Herod nda nga gardey n'a kaynandi. I n'a ɲooɲo ka darbay nerante foo daŋ a ga, k'a yeeti Pilat do. Zaari follokaa din da ra, Herod nda Pilat tee cereyaŋ, ngey kaŋ waati din iberyaŋ no cere se. Pilat ciya sargari juwalkey jineborey nda alwakiiley nda alžamaa se ka nee i se: War kate ya ne boraa woo ka nee kaŋ gandaa no a g'a tuti i ma ture. Nga ne, ay n'a hãa war jine, hayey kaŋ war g'i har a ga, ya na dii a ga baffoo. Herod mo mana dii a ga haya kul. A n'a yeeti ir do. Nga ne, a mana haya kul tee kaŋ ga hima nda buuyan. Adiši ay g'a barzu, y'a naŋ. Jingar kul ga, a tilasu Pilat ma kasa-ize foo naŋ i se. I kul kaati cere bande ka nee: Woo wii, ma Barabas taŋ ir se! Barabas mana huru kasaa ra kala turayyan kaŋ tee koyraa ra nda boro wiiyan maaganda se. Pilat yee ka šelaŋ i se, zama a mma baa nga ma Isa taŋ. Amma borey kaati ka nee: A kanji, a kanji kanjandi bundu ga! Woo ti cee hinzantoo kaŋ Pilat nee i se: Macin ti goy futaa kaŋ boraa woo n'a tee? Ya na dii a ga haya kul kaŋ ga kate i m'a wii. Ay g'a barzu, y'a naŋ. I yee ka kaati nda gaabi ka nee kaŋ a ma kanjandi. Ngi kaatiyaney duu fondo, Pilat kayandi kaŋ hayaa kaŋ i g'a wiri ma teendi. A na boraa taŋ kaŋ i n'a wiri, kaŋ huru kasaa ra turayyan nda boro wiiyan maaganda se. Amma a n'i noo Isa, i ma ngi ibaayoo tee. Waatoo kaŋ i ga Isa ka koy, i na aru foo dii kaŋ ga hun faarey ra. Maaɲoo ti Simoŋ, nga koyraa ti Siren. I na Isa kanjandi bundoo jeej'a ga, a ma dira nda Isa dumaa ga. Alžama beeri hang'a, nda woy booboyaŋ kaŋ ga hẽe i ga zonk'a ga. Isa bere woyey here ka nee: Žerizalem izey, war ma si hẽe ya ne, wa hẽe war boŋ se nda war zankey se. Zama nga ne, hanyaŋ ga kaa kaŋ ra i ga nee: Woy guney nda gundey kaŋ mana bay ka hay, nda fafey kaŋ mana bay ka naanandi duu gomni. Waatoo din borey ga sintin ka šelaŋ tondi hondey se ka nee: Wa kaŋ ir boŋ! I ga nee tondey se: Wa gum ir boŋ! Zama nda i na hayey wey tee bundu firzoo se, de bundu kogaa, macin no a ga tiya? I na goy futu teekaw hinka ka koy, kaŋ i ga hima k'i wii Isa bande. Waatoo kaŋ i too nongoo kaŋ maaɲoo ti Boŋgaasu, i n'a kanji no din, nga nda goy futu teekaw hinka. I na affoo kanji Isa kabe hennaa here, affaa nga kabe laalaa here. Isa nee: Baaba Irkoy, yaafa i se, zama i si hayaa bay kaŋ ngi goo m'a tee. I na alkuura kar ka Isa bankaarawey zamna cere game. Alžamaa ga kay i ga guna. Alwakiiley g'a fude ka nee: A na boroyaŋ hallasi, a ma nga boŋ hallasi nda Almasihu no, boraa kaŋ Irkoy n'a suuba. Soojey mo n'a ɲooɲo ka man a ka bineegar šerr'a se. I nee a se: Nda Alyahuudey kokoyoo ti ni, ni boŋ hallasi. Hantum goo nga se beene kaŋ ga nee: Woo ti Alyahuudey kokoyoo. Goy futu teekey kaŋ kanjandi, affaa n'a wow ka nee: Manti ni ti Almasihu? Ni boŋ hallasi, m'ir hallasi. Amma goy futu teekaw faa tuuru affaa se ka cit'a ga ka nee: Ba ni kaŋ si hunbur Irkoy, n'goo ma duu zukandi follokaa. Ir, ir ga hima nda zukandoo woo, zama ir teegoyey banaa ti woo. Amma woo mana ifutu kul tee. A nee: Isa, hongu agay waati kaŋ n'kaa nda ni laamaa. Isa nee a se: Cimoo ne kaŋ ay g'a har ma ne, hõ, n'ga goro ay bande alžanna ra. Guuru 12ntoo dimma ga, kubay tee ka ben laboo kul ga, hala guuru 3ntoo ga. Waynaa dere, Irkoy hugoo riidoo kottu gamoo ga. Isa na jinde jer ka kaati ka nee: Baaba Irkoy, ay g'ay hundoo daŋ ni kaboo ra. Kaŋ a na woo har ka ben, hundoo hun. Jalakoynoo kaŋ dii hayaa kaŋ tee, a na Irkoy beerandi ka nee: Šikka sii kaŋ boraa woo boro šerrante no. Alžamaa kul kaŋ marga, waatoo kaŋ i dii hayaa kaŋ tee, i yee i ga ngi gandey kar ka ngi binemarayyanoo cebe. Isa cerey kul ga kay nongu mooro ra ka dii hayaa kaŋ goo ma tee, ngi nda woyey kaŋ hang'a bande ka hun za Galile. Aru foo goo no kaŋ maaɲoo ti Isufi. A goo hoyraykey margaroo ra. Boro henna no kaŋ ga šerre. A mana hanga margaroo borey jerey ngi šenney nda ngi teegoyey ra. Alyahuudey koyra foo kaŋ se i ga nee Arimate, woo din boro no. Boro no kaŋ ga Irkoy laamaa batu. Aroo woo koy Pilat do ka Isa kunturoo wir'a ga. A n'a zumandi kanjandi bundoo ga, k'a didiji kasance ra, ka koy a daŋ saaray ra kaŋ fanšandi tondi ra, kaŋ ra boro kul mana bay ka kanandi. Woo gar kaŋ hunanzam zaaroo sooluray zaaroo no, zama hunanzam zaaroo ga baa ka too. Woyey kaŋ hanga Isa bande za Galile na Isufi dum. I dii Isa saaraa nda takaa kaŋ nda kunturoo jisandi a ra. Woo banda ga i yee ka koy ka jii hew kaanayaŋ nda turaarey soolu. Hunanzam zaaroo hane i na ngi boŋ hunanzam sanda takaa kaŋ nda a yaamarandi.